Raithubo kadampao Tingwang tu dijiu thonkiu-e, haichiu thaini aniuniu kingchar makbo ladbam misai, pachangbo lunglibo hai delo chiu lamga chiujiu aniuniu phui macham ne. Haichiujiu aniuniu Bible haise, kawangbo chamret Old Testament haise Hebrew mai ladga raomibo-e chiujiu sijiu bamme. Khatdi aniuniu ga New Testament haise kasanbo chamret haise Greek mai ladga raomibo-e chiubo se aniuniu sijiu bambo-e. Haichiujiu aniuniu repentance, lunglibo chiubo ladbam haise, aniuniu Old Testament kawangbo chamret ga phuibo tingga, chaladkeng nia chiujiu, para chiujiu Old Testament ga thenpiu-e. Sisiniu chalad khat de sai, karaithubo ladkeng e sai, nacham chiubo ladkeng. Nacham chiubo ramba haise delo sai, asiu sukjiu thibo. Wakhat rana kam tano kamibo jeng gasu, nasiu sukjiu silujiu sibo ngamkam kamlam makjiu, kam majibo ngamkam kambo. Haise practical, tatien thiujiu kambo, haibo ladbam haise thenpiu-e, Hebrew mai ladga. Haichiujiu paniabo piu haisiniu shub chiu ku-e. Shub chiubo haise aniuniu phuibo tingga, mari katad padbo. Nangniu tadjiu bambo npui haise mao-e chiubo nangniu silubo saisuijiu, oh, sibo npui tadla chiu nangniu sibo npui gasu, haichiujiu mari katad padbo haisitu shub chiujiu ku-e. Sai, haibo chaladkeng nia haise Old Testament ga chiujiu lunglibo or repentance chiubo ladkeng haisu thenpiu-e. Haichiujiu aniuniu New Testament Greek ga phuilam tingga, Greek gu ladbam ga, haichiujiu ladkeng khat haise thenpiu-e, haise delo sai metanoeo, metanoeo chiubo ladbam. Metanoeo chiubo ladbam haise paramba niu phui ye sai, agu makumtu kalibo or makumtu kalibo chiu-e. Sai aniuniu repentance chiubo hai delo chiubo whole Bible kasanbo chamret, kawangbo chamret chiujiu aniuniu hai pakhiangga chiujiu phuibo tingga, nangniu wakhat ra mao mane chiubo, nalungchun suk gasu nangniu silujiu, si gasu kalan wangbo. Maksai nangniu makum bam hai mao-e chiubo silujiu, sibo makum makum makjiu, kam majibo makum makumbo haisitu lunglibo, pachangbo lunglibo chiubo ku-e chiubo, iniu niu khuga chiujiu raibo ga dinkhai ni-e. Haichiujiu aniuniu phuibo tingga Israel maidung wan-ga, Israel maidung haisiniu, Israel maidung gu culture, maksai Israel maidung gu tacheng-tajai saisuijiu, lungli mide chiusai, maliu phai benbo, maksai paniu phai phetbo haisitu mainiu, oh, hainapui ra lungli mide, hainapui ra lungli mide chiujiu mainiu lukhai bamniu-e. Sibo jengsu aniuniu phuibo tingga, Joel, haichiujiu padum 2 gasu lerang 13 ga phuibo tingga, Tingwang niu Israel maidungtu kadinbo ladbam, haichiujiu haichiu raokhai bamme. Naphai phetbo siniu bui makge, nalung pangpadbo siniu nagu chariubo situ lenkhailo. Israel maidung niu culture, paniu gu tradition, paniu gu chengzai saisui paniu niu kam bambo lunglibo, maitu kamlenbo. Paniu phai phetbo, maksai paniu maliu phai benbo. Chiudi paniu gu lungchun ra kali makbo. Paniu lungchun ra palunjut bambo, nuan pui ga kamjut bambo. Sibo jeng gasu Israel maidungtu Tingwang niu dinkhai mibo ladbam haise, haichiujiu aniu di maningtao maksai chiubo dinkhai lani-e. Thaini aniu di, aniu niu Liangmai dung, aniu gu lulung ga phuibo tingga, amiksiak niu kangaobo chamai kengjiu bamme. Chiubora i lungli mide chiujiu home crusade wangbo tingga, maksai church ga message kawibo nkingbo tingga, haichiujiu lungli mide chiujiu church ga testimony kapibo, mara kasingbo, kapbo, keng khatsi bamme. Yo, kapbo sui makge chiubo makge. Chiudi phuibo tingga sibo lungli mide chiubo, chiu puise phuibo tingga, chamai kengmeng haise, kalu paniu kam bambo lulung haise kamjut lambo. Kapa niu kalu khopiu tu paniu sai, jaosak paniu sai, tasan then paniu sai, maksai kamara magam kam kam paniu sai, lungli mide chiubo pui chiubo piu haise, sibo tien ga kamjutbo, sibo kapbo pui, sibo testimony kapibo pui piu haise, haichiujiu kasabo ngam kam kam lamse, iniu chiujiu amiksiak niu di kangaobo bamme. Chiujiu khamathiu haichiu kamme chiubo ladbam makge, chiudi kengmeng haichiujiu haichiu kambo niu ngao-e. Chiujiu iniu dinkhai nibora, sibo, nangniu wagajiu kapjiu bam tadi, nangniu wagajiu nalungli mide chiu testimony bamdi, nagu makum se nangniu kali mak sai, nangniu tadbo mapuise nangniu tadta mi makge sai, situ pachangbo lunglibo chiubo ku makge chiujiu iniu niu khuga chiujiu dinkhai lani-e. Haichiujiu dinram makbo chiujiu, Old Testament nai New Testament su dinkhai ni. Old Testament ga aniu niu phuibo tingga, David nai Bathsheba gu mari nkingjiu bambo-e. Aniu niu sijiu bambo-e. Haichiujiu David haisiniu Bathsheba tu panao leng lujiu, khatdi Bathsheba kina, haichiujiu Uriah tu kamshat kamibo niu sijiu bamme. Sibo wan-ga Tingwang hainiu Nathan tu langkhaijiu David tu kasan-e. David tu kasanbo wan-ga, David niu, "O, i hai maomi chang de nao. Iniu kam bam hai nuan-e, iniu kam bam hai maomi de," chiubo sibo tingga paniu lunglibo, lulung paniu lunglijiu Tingwang khu kapjiu, Tingwang khu paniu palungchun pak pangpadjiu kheng-e. Haichiujiu Tingwang niu pamao kakhai-e. So David gu lulung phuibo tingga, David niu haichiujiu tampao wang mibo tingga, aniu niu phuilam tingga, David leng sibo chawang di gasu aliu withubo pui, Abishag chiubo pui haisi, haichiujiu patu phuira leng, khatdi panao leng kumjiu haichiujiu mazang wangkhai chiu-e. Chiudi Bible niu haichiujiu aniu niu karaibo Chawang aniu niu 1 gu 1 gasu 4 katang aniu niu phui-e sai, haichiujiu raokhaimi de. David niu wadaodi sibo Abishag tu nphuiji mi makge chiujiu. Sai, David niu palung li mibo sibo Bathsheba khuga pad kamibo lulungga paniu Tingwang khuga palung li mibo si, tampao tambo wadaodi paniu kasabo ngamkam si wadaodi tenlan makge, paniu mari kamibo npui si wadaodi haichiujiu sibo npui ga tadlan makge chiubo sidi Bible niu aniutu confirmation haichiujiu pijiu bamme. Sai, aniu niu David gu ringting sudi kati lubo ye chiubora, paniu kamta kamibo ngamkam si haichiujiu tampao katangdi pa kam makge. Haichiujiu Bible niudi aniutu dinjiu bambo-e. David haira alungchun mai-e chiujiu aniu niu Acts gu ladbam ga, maksai Tenkam gu ladbam ga phuisai aniu niu haichiujiu ngao lubo ye. Haichiujiu aniu niu paniaboga New Testament ga aniu niu phuibo tingga, Luke padum 19 gu 8, maksai 19 gu ladbam ga phuibo tingga, Zacchaeus niu Tingwang tu adao lubo tingga, Jesu Khrista tu adao kalubo tingga paniu palung li kamibo ladbam aniu niu haichiujiu sijiu bamme. Haichiujiu i papad khaine. Haichiujiu raokhai bamme, "Phuilo, Rapiu, iniu lungkasa maitu agu kabambo mania phan khatsi pirabo-e, khatdi mai kumboniu iniu aradjiu lubamniu sai sisi iniu patu padam madai pirabo-e." Chiu Zacchaeus niu din-e, Rapiu yo, iniu tad kamibo wan-ga lungkalak maidungtu wajeng kumajiu iniu nuan tinkhai miboniu sai, tuhoira i paniu leng haichiujiu nkha rabo-e chiujiu Zacchaeus niu dinjiu bamme. Sirna makjiu, iniu mai gu arat lutiu boniu sai sibo gu dam madai si pirabo-e chiujiu paniu haichiujiu pagu makum kali mibo, haichiujiu kamaji npui ga tad kamibo si aniu niu haichiujiu Zacchaeus gu ringting sudi aniu niu haichiujiu ngao lune. Haichiujiu iniu kasingna maidung, puipiu maidung, naniu khuga dinkhai nibora, thaini aniu lungli mide chiu dinlujiu, aniu niu kam bambo ngamkam si kamjut le sai, makum, ainiu makum boniubo makum si nangniu makum jut le sai, lungli masaidi sibo makum si makum jut sai, situ pachangbo lunglibo ku makge chiubo si iniu niutu dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu sirabo khat siniu, pachangbo lunglibo haise nangniu matanjiu di wadaodi lunglibo lungli ngamlu lakge. Pachangbo lunglibo haise Bible niu dinkhai kamibo kumjiu, haichiujiu aniu niu phuibo tingga, paniabo Timothy padum 2 gu chalera 25 ga chiujiu raokhai bamme. Pachangbo lunglibo haise Tingwang gu kalen le chiubo lamga aniu niu haigasu daolune. Sai, nang pachangbo lunglibo ringting nang thiu-e sai, nangniu tiu boniubo, sak boniubo, nangniu kam boniubo ngamkam, nangniu makum boniubo ngamkam gasu pachangbo lunglibo mai i thiune chiusai, Tingwang khuga nang i manuanjiu wangjiu Tingwang khu kheng raleng ba aniu pageng bamme. Sai, Tingwang natu atu pachangbo lunglibo mai si pithiu khai sune chiujiu dinkhai lani-e. Haichiujiu aniu niu Psalm, Tathoilui padum 51 gu chalera 17 gadi chiujiu raokhai ma aniu niu ngao lune. Tingwang yo, kadinpiubo lungchun si ara thakge, kadinpiubo nai manuanbo lungchun situ nangniu luthon lakge. Aniu niu kadinpiujiu haichiujiu Tingwang khuga aniu niu haichiujiu manuanjiu wangbo tingga, Tingwang niu wadaodi aniu rathoidi luthon mi lakge. Aniutu pachangjiu lunglibo mai si pithiu khai sune. Haichiujiu iniu naniu dinkhai lanibora, aniu thaineng Tingwang kadihga or tinggen kadihga aniu gu raleng jengsu aniu hai pachang palingjiu lunglibo mai thiu raleng pageng bamme. Haichiujiu aniu pachangbo lunglibo hai delo sai aniu kalu dinkhai kami kumjiu, hai sai chiujiu nangniu makum masuk lujiu, nasiu si masuk lujiu si kamibo ladbam, si kamibo ladbam haisitu nangniu sibo ngamkam tenlan mi makjiu, nagu npui tadbambo npui ga si nangniu tadlan mi mak sibo npui gasu mari wanglanbo. Khatdi nagu makum nangniu makum bamniu haise mao-e chiu nangniu si masuk lujiu, sibo makum makum nan makjiu, kamajibo makum makumjiu lungbo haisu pachangbo lunglibo chiubo ku-e. Sibo jengsu, Tingwang kadihga nang i di padam lu macham mai thiura leng jengsu, nang aniu di haichiujiu aniu suk, aniu siu si masuk lujiu haise mao-e chiubo aniu niu sijiu bamme sai, sibo npui gasu tad, haichiujiu aniu mari pad lujiu, khatdi aniu niu makum bamniu hai mao-e chiubo si, si sai, sibo makum si phut lujiu, kamajibo npui ga tad lujiu, Tingwang kadihga, Tingwang niu kadin khaibo machawang dihga aniu di padam lu macham mai thiu lukhai chiubo si haichiujiu dinkhai leni-e. Sen pad mibo Tingwang gu ladbam khatdi chiukhai kamibo mathiu riga, Tingwang niu dijiu thoidam pikhaibo thiu malo. Thank you de.